Kaīls etkūmps wisēimans, dirēimai tālis prūsiskans kunstenikans en galerijai, en Melnakrāntes galerijai. Sta ast Eduards Andersons. Sta ast pints en Pamāri, pints en Pamāri. Sta ast Anna Sinhuber. Sta ast Līpas alēja en assanin. Līpas alēja. Pra lānkstan widāimai buttan prei mārjan. Tēt etkūmps Anna Sinhuber. Sta ast Meddjas appika en assanin. Tenā sta ast kunstenikis iz Mēmelin, iz Mēmelin. Tēt dirēimai tālis, sta ast Max Heilmann. Bērzis en meddjan. Bērzis en meddjan. Sta ast Friedrich Behrendt. Assanis tāutas pawīda. Stan bēi brīdis. Su mašina gi važiuoja, ne rankose reikia nešti tą darbą. Ojojoi, čia dar pabaiga neaiški. Čia dar labai neaiški pabaiga, aš dabar jau Max Schmidt. Tāutas pawīdas sēn klentins. Atvažiavo, galima sakyt, paciento, laukė pensijos, kada gaus, užtat nesutvarko ir mašinos. Viskas, viskas išnaudota. Kad ten viskas panaudota. Viskas panaudota ten namų statybai. Taip, jau ten nėra jokių butų, nebus ten jokių butų jau visų. Ne, tai tas butas bus, bet vėl gyvens visa familija, gerai, kad jis pasakė. Tai palauk, ne, jis jau anksčiau dar sakė, ką nors savo vardu daryk, savo. Gerai, jūs pasistatysit tą namą. Ir sueina. Mila, tavo jau jūs su vaiku, brolis tos jau žmonos, dabar viengungis, jis tuoj šeimą turės, ir vėl visi, kaip jūs dabar gyvenat, trijų kambarių bute, tai jūs prie tualeto turbūt eilėj stovit. Nu, jisai kartais ir provokuodamas su juo pakalba. Mes tai dar ten kažko paklausėm. Oi, per juoką. Jo, dar kažką, jo. Jis taip. Oi, čia neaišku, tikrai neaišku, tas visko bus. Jo, daug neaiškumų yra. Pagalvoju, kad jie ten tikrai vis tik nori nusifotografuoti, ar ne? Taigi gali pasiimti telefoną, taigi gali fotografuoti. Gali. Dar dabar yra laiko, ne? Yra laiko. Kitą dieną spėsi. Ne, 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 spėsi kitą dieną, ateisi pafotografuoti. Aš dar ten vis tiek eisiu pažiūrėti. Labai gražus ten. Man ir šiaip gražu. Šiaip irgi apsaugo. Dabar dar, sakau, kai buvau ten, viskas dar prailgintas stalas, buvo tikrai labai daug visko gražaus pamatyti. Bet kainos kaip reikia. Kainos kaip reikia. Aš, kai dar neišku, dar galvojom, kad bus, diskutavom, aš sakiau, nežinau, nes turės tiktai žmonės gal, kad už kokią apyrankę, kad ir labai gražią, dar tai ką kopijuoti, tai ką galėjai, nu, dabar sako, kad 100, kad jeigu ten, pavyzdžiui, kokia nors apyrankė 500, ten 20 procentų, dar 100, dar PVM-as, ir jau vos ne 800. Nu, tai iš kur, nu, klausyk,